तो राम राम दर्शका, आपती मारे घणी महत्वपूर्ण बात करनी है। अणी वले मु वीडियो बनाई रह्यो हूँ, तो वीडियो ने आखिरी तक देखजो। कई पामणा, तो आपने केणो चाहूँ कि आपणे चैनल पर 10-10 मिनट का वीडियो अई रहा, आपे हाऊ लागी रहा कि नहीं लागी रहा? ऐसा ईज बनावां 10-10 मिनट का, के और कम बनावां 5-5 मिनट का, आप कमेंट करने बताड़ो। ने आप चैनल ने सब्सक्राइब नी करो तो अने सब्सक्राइब करो। नराई है दर्शक जो खाली वीडियो देखे, चैनल ने सब्सक्राइब नी करे, तो करो यार, मा बात तो मान लो यार। ठंड लागी रही है मने, उबो यहाँ तो भी दोस्तों दोस्तों बोल रियो मु लाकड़ी लेने, तो सब्सक्राइब करो। हाँ, तो अबे आवां आपे आपणे मेन मुद्दा पे। तो आपे मालूम है कि पिछले वीडियो में आपणा ने कई नाम गाम में गूंद वेचवा वारो आयो तो, जो गूंद लियो तो उन पे ती ने गूंद तो ले लियो ने अबे और सामान लाणो आपणे। कई, तो आपे नीमच चालांगा काले। तो नीमच ती सामान लाणो आपणे किराना की दुकान को। किराना को खोपरो ने काजू बादाम ने ये ने सब दुकान वारा ती भाव राव करांगा ने चालांगा जो लावांगा आपे। जो या सूचना दी रियो मु थाए, काले चालनो आपणे है, हाँ नी? और कई कुं मु, और जो भी वेगा सब काले देखांगा आपे नीमच में। ने जावांगा ने सामान लाणो है ने लावांगा ने कई वे वो आपे सब वीडियो में देखने मल जाएगा। ने और तो कई कुं मु, चैनल ने सब्सक्राइब करो ने वीडियो ने शेयर करो आपणे वारा में। हाँ। का हुआ? मु देखी रो कतको कई कई बोल रहे देखा मन मन में। वीडियो बनाता बनाता मन मन में बोलवा लगा देखा मने लागी रो। अरे वीडियो सुनाई रयो हूँ मु ने दर्शका ने कही रयो हूँ कि गूंद लई लियो मने, परसों दन आयो तो आपणे यहाँ अंदड़ी जो अणती लई लियो ने काले नीमच जानी सामान लाणो आपणे। जो बात करी रयो तो मु, और तू बताड़। अरे मु का बताऊँ, कई कोनी मु तो। ती बोल रेता संती आयो मु तो मेरे थाके यहाँ। ओ कई कोनी। वाह कई कोनी तो। मु मार जाऊँ भाई काले। दर्शका थी भी ध्यान राखी लीजो है। अबार थोड़ाक वीडियो नी घणा कम आई रहा है। पर कई करूँ यार, थोड़ी समस्या फंसी री। जो अबे आगा धीरे धीरे रोज दिन आगा आपणे वीडियो। चिंता मती करो थी। ने काले चालांगा भी नीमच ने तैयार वी ने बिल्कुल सूट बूट में, ते भी तैयार होई जाजो, हाँ नी। वाह, ते थाकी वीडियो बनाओ भाई, मु जाई रियो यहाँ ती। वाह, मने कही दियो, अबे आखो दन नी कुवां ने काले चालांगा मनसो ने सामान लावांगा ने थी टेम ती टेम वीडियो देखता रीजो। एक आधी दन, दो तीन दन कदी गैप होई जावे, तो वाह, मन मार लीजो, कोई बात कोनी। पर कोशिश करांगा कि अबे रोज दन वीडियो लावां। पहला आई रहा था जैसा वीडियो लावां रोज दन। वाह, ने अबे जय राम जी की, मलांगा काले।